بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، آج ہمارے پوڈکاسٹ میں ایک خاص مہمان موجود ہے، ایک ایسی شخصیت جو سوشل میڈیا پر اپنے سمپل، ایموشنل اور دینی کنٹینٹ کے ذریعے ہزاروں لاکھوں دلوں کو دین کے ساتھ جوڑ رہے ہیں۔ آج ہمارے ساتھ ہے لون خبیب بھائی۔ تو خبیب بھائی، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے وقت نکالا اور ہمارے پوڈکاسٹ میں آئے۔ کیسا لگ رہا ہے ہمارے پوڈکاسٹ میں آ کے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مشتاق بھائی، سب سے پہلے میں آپ کو یہ بات کہوں کہ اللہ کا لاکھ شکر ہے کہ یہ میرا پہلا پوڈکاسٹ ہے۔ ماشاء اللہ۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ میں اکثر باہر رہتا ہوں، 8 سال سے میں باہر ہوں۔ صحیح، ماشاء اللہ۔ تو اس وقت میں ویکیشن پہ آیا تھا، چھٹی پہ آیا تھا۔ تو پہلا مطلب پوڈکاسٹ ہے، تو تھوڑا بہت ایکسائٹمنٹ ہے، لیکن کچھ عجیب سا فیل بھی ہو رہا ہے کہ ماشاء اللہ۔ پہلا آپ کے ساتھ، ماشاء اللہ۔ صحیح۔ تو بہت اچھا لگ رہا ہے، ماشاء اللہ۔ ماشاء اللہ، جزاک اللہ۔ انشاءاللہ ہم انشاءاللہ کچھ آپ سے سوالات کریں گے، انشاءاللہ امید ہے آپ مختصر مختصر جواب دیں گے۔ انشاءاللہ اس مختصر وقت میں ہم کچھ سوالات کریں گے۔ انشاءاللہ جو آپ کی پرسنل لائف وغیرہ ہے، اس کو ہم دیگر کسی پوڈکاسٹ میں ڈسکس کریں گے، لیکن ابھی ہم انشاءاللہ یوتھ کے ریلیٹڈ جو ہم نے یعنی کچھ سوالات چنے ہیں، تو انشاءاللہ وہ کریں گے۔ تو انشاءاللہ آپ مختصر مختصر ان کے جوابات دیں۔ تو سب سے پہلا کوشچن، ہاں، ہمارا آپ کے لیے ہے کہ آپ کے بچپن کا ماحول کیسا تھا؟ فیملی کے ساتھ، یعنی فیملی سے آپ کو یہ دینی لگاؤ ملا یا اس کے لیے آپ کو کوششیں کرنی پڑی؟ یہ جو دینی ماحول، جو آپ ویڈیوز وغیرہ بنا رہے ہیں، اسلام کے ساتھ جوڑ رہے ہیں لوگوں کو، تو یہ آپ کو فیملی کے ذریعے سے وراثتاً ملا تھا یا اتھ خٲطرٕ پیٚیہِ وۄنۍ تۄہہِ کوٗشِش کَرٕنۍ؟ تو مشتاق بھائی، آپ نے جو سوال کیا کہ آپ کو جو دین جو ہے وراثت سے ملا، ایسا کچھ نہیں ہے۔ ہمارا گھر کا ماحول، مطلب میرا، یُس مےٚ فادر اوس، صحیح۔ ماشاء اللہ پانچ وقت نماز پڑھتا تھا۔ اصل میں جو دین جو وراثت سے نہیں ملا ہے مجھے، مدنی قافلے سے ملا مجھے۔ ماشاء اللہ۔ میں 2016 سے دعوت اسلامی سے جڑا۔ ماشاء اللہ۔ اس کے بعد میں نے مدنی قافلے میں سفر کیا۔ ٹھیک۔ تو جو ہے نا، مطلب ایک ذہن مل گیا کہ اسلام کے بارے میں کہ ہاں یار، ہمارا اللہ بھی ہے، ہمیں کوئی کھلاتا بھی، کوئی پلاتا ہے، صحیح۔ اللہ کی ذات ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور مطلب وہ جو سکھاتے ہیں دعوت اسلامی والے، مطلب ماحول، سنتیں، ہاں۔ سنتیں سکھاتے ہیں، مطلب فکر آخرت، صحیح۔ فکر، مطلب ہر جگہ مجھے وہاں ذہن پیدا ہو گیا۔ صحیح، یعنی تو دین جو ہے نا، مجھے وراثت سے نہیں ملا ہے۔ ہاں، تھوڑا بہت ہمارے گھر کے اندر ایک، مطلب میں ماحول تھا، دینی ماحول۔ دادا جو ہے نا، وہ مطلب اس سے منسلک، وہ مطلب ایک صوفی بزرگ ہے۔ ماشاء اللہ۔ تو اسی سے تھوڑا بہت مجھے کچھ تربیت ملی۔ یعنی دو چیزیں ہیں، یعنی تھوڑا وراثت میں بھی ملا دادا کی طرف سے، اور جو مدنی قافلے وغیرہ، ہاں، جی ہاں، ان کی طرف سے بھی رنگ چڑھا، بالکل بالکل، دینی ماحول کا۔ بالکل۔ ماشاء اللہ۔ تو یہ ہے کہ اس کے لیے کوششیں کرنی ہے۔ اب ہم کہیں گے کہ یار وراثت میں مل جائے گا، جیسے ہم نے سوچا ہے کہ ہمیں کلمہ ملا ہے، سب کچھ ملا ہے، تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے، لیکن اس کے لیے کوششیں کرنی ہے۔ تو دوسرا سوال میرا اسی ریلیٹڈ ہے کہ آپ کو دعوت کا کام کرنے کا شوق کہاں سے آیا؟ یعنی اس کو میں مزید آسان کر دوں یا اس میں ایڈ کر دوں اس سوال میں کہ یہ بھی ایڈ کر دوں کہ پہلا ویڈیو بناتے وقت یعنی آپ کی فیلنگز کیسی تھی؟ آپ یعنی جو ہے نروس تھے یا جذباتی تھے؟ کیا فیلنگز تھی جب آپ نے پہلا ویڈیو وہ اپلوڈ کیا؟ دیکھیے مشتاق بھائی، سب سے پہلے میں کوئی بات کہوں کہ بہٕ وَنہٕ تۄہہِ گۄڈٕ یہِ کَتھ کہِ مےٚ کَتہِ میلیو ذہن کہِ بہٕ بَناوٕ اسلامک ویڈیوز۔ صحیح۔ ییٚلہِ بہٕ گۄڈٕ مطلب سٹارٹنگ منٛز اوس کٔشیٖر منٛز، اوسُس نہٕ بہٕ کینٛہہ، بہٕ اوسُس تَمہِ برونٛہہ سعودی عربہٕ۔ صحیح، سعودی میں۔ ییٚلہِ بہٕ سعودی عربہٕ اوسُس تہٕ تَمہِ گۄڈٕ وٕچھ مےٚ واریاہ نہ کٔشیٖر منٛز ٹِک ٹاک اوس تَمہِ گۄڈٕ چالوٕے، تَمہِ گۄڈٕ ٹِک ٹاک۔ ٹھیٖک، سُہ اوس نہٕ بین کینٛہہ، اوس نہٕ کٔشیٖرِ منٛز بین کینٛہہ۔ بہٕ اوسُس وٕچھان مطلب اَتھ منٛز ٲسۍ یِم عجیٖب طرح کہِ پاگل پَن یِم کنٹینٹ کریٹر۔ صحیح، ولگر کنٹینٹ۔ ولگر کنٹینٹ مطلب نہ، مطلب کہِ لِپ سِنگ وغیرہ، بے شرمی، بے حیٲیی۔ بہٕ اوسُس وٕچھان اَتہِ آسہِ کانٛہہ اسلامک کنٹینٹ کریٹر، تھوڑا بہت کینٛہہ رٕژ کَتھ۔ رٕژ کَتھ بہٕ اوسُس ہیٚچھان۔ بوزان مےٚ کُنہِ جایہِ کانٛہہ کینٛہہ۔ صحیح۔ لگ بگ 2018 منٛز گوٚو مےٚ یہِ شوق، 18 پٮ۪ٹھ۔ تو پھر میں نے کیا کیا، بہٕ اوسُس پَتہٕ نعت ٲس نہ یِم آسان، بہٕ اوسُس پَتہٕ لِپ سِنگ کران۔ لِپ سِنگ کران۔ لِپ سِنگ اوسُس بہٕ کران، پَتہٕ اوسُس بہٕ ترٛاوان وٹساپ کہِ ذٔریعہٕ پننہِ فیملی۔ صحیح۔ تو وہ لائک کرتے تھے، مطلب میری بہن وغیرہ، میری مطلب والدین جو وہ لائک کرتے، بولتے ماشاء اللہ، خوش ہوتے تھے۔ صحیح۔ تو اس کے بعد مطلب مجھے کیا، میں نے سوچا کہ یار وۄنۍ چھُ بہتر کہ بہٕ کرٕ پننہِ زبٲنۍ تھوڑا بہت نہ کینٛہہ بیان۔ صحیح۔ تو فیس بُک یُس ٹائم اوس تَمہِ گۄڈٕ تھوڑا چالو، فیس بُک اوس نہٕ تُکُن خاص خیال مےٚ کینٛہہ۔ تہٕ البتہ مےٚ ٲس پروفائل فیس بُکَس پٮ۪ٹھ پَنٕنۍ۔ صحیح۔ مےٚ کٔر کٲم، مےٚ بنوو ویڈیو اکھ کٲشِر پٲٹھۍ، صحیح۔ نمازِ متعلق۔ نماز متعلق۔ گۄڈٕنیُک ویڈیو، واللہ العظیم، گۄڈٕنیُک، صحیح، ویڈیو کوٚر مےٚ اپلوڈ نمازِ متعلق کہِ پانٛژھ نماز ہٕنٛز فضیلت کیٛاہ چھِ، جسٹ، صحیح، 20 سیکنڈن ہُنٛد ویڈیو۔ صحیح۔ مطلب جسٹ کھالو وۄنۍ فیس بُکَس کِنۍ لایک، مطلب، صحیح۔ ویو اکھ زٕ یِن تہٕ گژھِ حل۔ مےٚ ییٚلہِ کھول سُہ اکھ، سُہ آسہِ لگ بگ واریاہَن، مطلب یِم مطلب میٲنۍ فالوور تِمن آسہِ یہِ تہِ پتہ۔ ذہنس منٛز ہا۔ تِمن آسہِ ذہنس منٛز، مےٚ کھول گۄڈٕنیُک ویٖڈیو اتھ پٮ۪ٹھ کہِ فجر نٮ۪ماز ترٲوٕتھ بُتھیُک نوٗرٕے گوٚو۔ صحیح۔ ظہر نٮ۪ماز ترٲوٕتھ، عصر نٮ۪ماز ترٲوٕتھ۔ یعنی مطلب، اَمہِ پننہِ شوقہٕ، مےٚ اوس نہٕ یہِ شوق کینٛہہ وۄنۍ گژھٕ بہٕ وایرل، وۄنۍ گژھٕ بہٕ۔ منٛزٕ گٔے اکھ زٕ دۄہ تہٕ مےٚ کھوٗل فیس بُک، اتہِ وٕچھ مےٚ اتھ، مےٚ کران نا، مےٚ کران باقٕے میسیجز، صحیح۔ مےٚ کران پنٕنۍ فرینڈ وٹس ایپس، ہے خُبیب بھاے وایرل وغیرہ ہُہ یہِ۔ صحیح۔ مےٚ دوٚپ یِم کیٛاہ ونان، بہٕ کیٛاہ کرٕ؟ مےٚ ییٚلہِ فیس بُک کھوٗل تہٕ اتہِ وٕچھ مےٚ اتھ لگ بگ 1 ملین ویو اتھ ویٖڈیو۔ 1 ملین، واللہ العظیم۔ اللہ اکبر۔ مطلب مےٚ چھُنہٕ کانٛہہ ویٖڈیو کھولمُت یار، امہِ پتہٕ گوٚو یوٗت مطلب نا، اکھ نہ خوشی، بہٕ ونہٕ نہٕ کہِ مطلب خوشی ملے نہٕ کینٛہہ، خوشی ملے۔ صحیح۔ واریاہ گوس بہٕ خۄش، مےٚ دوٚپ خۄدایا۔ تو اس کے بعد مجھے فیملی نے بھی، مطلب جو میرے گھر والے، انہوں نے بھی کہا کہ ون سا ویڈیو، سپورٹ۔ سپورٹ ملو، اکھ کہ بناو اسلامک، مطلب، صحیح۔ اسلامک کنٹینٹ۔ صحیح۔ تو اس کے بعد میں نے پھر شروع کیا کہ اب میں آج کے بعد ایسے ایسے ویڈیو بناؤں گا، کیونکہ ایک آپ کو ذہن میں کیا، ٹک ٹاک کی زہر اوس۔ ہاں صحیح۔ نوجوان ٲسۍ تباہ، یعنی برباد گٔمٕتۍ۔ آپ نے ولگر کنٹینٹ کی اس میں کمپٹیشن میں یہ چیز لائی۔ مےٚ سوٗنٛچ اَمہِ گۄڈٕ یہِ، مےٚ دوٚپ نہ بہتر چھُ گۄڈٕ یُس اَتھ مُقابلہٕ خٲطرٕ کم از کم بہٕ واتناو پننہِ، اگر نہٕ مےٚ فالو تہِ کرِ کِہیٖنۍ، ایٹ لیٖسٹ بہٕ کرٕ تھوڑا بہت کینٛہہ دیٖنی، کُنہِ دۄہ حدیث مُبارک۔ صحیح۔ یہِ تہِ چھِ دیٖنی کتھہٕ۔ ہاں ٹھیک، اسی سوال کو ہم یعنی تھوڑا آگے چلاتے ہیں کہ جب آپ نے پہلی ویڈیوز یعنی شروع کی، اب تو پہلی ویڈیو ہی ملین میں چلی گئی، پھر جب آپ نے ویڈیوز بنانا شروع کی، یعنی تۄہہِ لٔگۍ ویڈیو بناوٕنۍ، تو فیملی اور دوستوں کا ری ایکشن کیسا تھا؟ کیونکہ آپ یعنی کوئی سوشل میڈیا پہ نہیں آئے ہیں، تۄہہِ لوٚگوٕ ویڈیو بناوٕنۍ، تو دوستوں کا ری ایکشن کیسا تھا ویڈیوز پہ پہلے پہلے؟ وَنہٕ تۄہہِ مُشتاق بھائی اکھ کتھ کہِ ہمیشہِ گژھِ اکھ کتھ یاد تھاوٕنۍ کہِ سُہ چھُنہٕ سُہ کانٛہہ اِنسان ییٚمِس نہٕ دُشمن تہِ آسن، دوس تہِ آسن۔ صحیح، بے شک۔ یتھ دورس منٛز، سُہ دور پوٗرٕ پھِران، دور حسدُک نال۔ صحیح۔ حسد چھُ ژۄپٲرۍ، اکھ چھِ اگر ترقی کرِ سُہ چھُنہٕ خۄش لگ بگ کٲنٛسہِ یِوان کِہیٖنۍ۔ البتہ یِم مےٚ دوس ٲسۍ پنٕنۍ قریٖبی دوس، انہوں نے مجھے حوصلہ، مطلب تِمو کوٚر مےٚ ایپرِشیٹ۔ صحیح۔ ماشاء اللہ۔ البتہ کینٛہہ کٔر مُخالفت تہِ۔ صحیح۔ مطلب ہُہ یہِ، وۄنۍ درٛاکھ ژٕ عالمن منٛز رونٛگ، رونٛگ وغیرہ، ٹِک ٹاک مولوی۔ اللہ۔ حالانکہ بہٕ اوسُس أتھۍ خلاف، دپان خۄدا، یہِ گژھِ ہا زہر گژھُن ختم۔ صحیح۔ تمہِ دۄہ اوس ٹِک ٹاک تھوڑا وایرل، تِم اوس مطلب پتہٕ گوٚو سُہ بین ٹِک ٹاک۔ صحیح۔ ٹِک ٹاک مولوی درٛاو یِم واز پرنہِ، وۄنۍ ہیٚچھناوِ یہِ اَسہِ واز، وۄنۍ ہیٚچھناوِ یہِ دیٖن، ہُہ یہِ وغیرہ شغیرہ۔ تہٕ مطلب ایٹ لیٖسٹ یِم پنٕنۍ ٲسۍ نا، پنٕنۍ کٲشِرۍ پٲٹھۍ دگہِ ہِنٛدۍ۔ صحیح، ہاں، یِم قریٖب۔ تِم گٔے خۄش۔ صحیح، ماشاء اللہ۔ باقٕے یِم دُشمن ٲسۍ تِم چھِ وُنۍکٮ۪ن تہِ دزان۔ صحیح۔ ہمیشہِ روزان۔ نہیں، ٹرولرز تو ایسے ہیں، وہ تو ٹرول کریں گے، آپ صحیح بات بھی بولو، حتیٰ کہ آپ اسلامی حدیث بولو، قرآن بولو، وہ تو اس پہ بھی کچھ نہ کچھ نکتہ چینی کریں گے۔ بالکل۔ یعنی یہ دیکھنے کا نظریہ ہے۔ تِمن چھُ بس آسان وُچھُن یِہوے چیٖز کہ أمِس کتہِ چھِ خٲمی۔ یعنی خٲمیَن پٮ۪ٹھ وُچھن، خوٗبی وُچھن نہٕ کِہیٖنۍ کہ یہِ کیٛاہ چھُ ونان یا کتھ حوالہٕ، سُہ چیٖز وُچھن نہٕ یِم کِہیٖنۍ۔ بے شک، بالکل۔ صحیح۔ اچھا، مزیٖد یہِ کوسچن یتھ حوالہٕ یُس اَسہِ ٹاپِک اوس چُنمُت اصل، کیازِ تُہۍ چھِو اَز یوٗتھس منٛز اکھ آیکان کہِ تُہۍ ہسا چھِو تھوڑا بہت اِموشنل کران یوٗتھس کہِ تِم چھِ دیٖنس قریٖب یِوان، تِم چھِ قرآنس قریٖب یِوان، سُنتن قریٖب یِوان۔ تہٕ یُس اَسہِ ییٚمیُک ٹاپِک چھُ پوڈکاسٹُک چُنمُت، تہٕ سُہ چھُ یِمنٕے یوٗتھس رِلیٹِڈٕے۔ تہٕ یہِ سوال چھُ، آپ کے نزدیک یوتھ کا سب سے بڑا ٹیسٹ، امتحان کیا ہے؟ یوتھ کے لیے سب سے بڑا امتحان کیا ہے؟ مشتاق بھائی، یوتھ کے لیے سب سے بڑا امتحان اس کی جوانی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک سب سے بڑی نعمت ہے نا، اللہ نے جو عطا کی ہے، صحیح، وہ ہے انسان کی جوانی۔ اِنسان سٕنٛز جوانی چھُ سورُے اِمتحانٕے۔ اللہ۔ جوانی منٛز چھُ گۄڈے اِنسانس خواہشات۔ صحیح۔ یتھ چھِ کھسوٕنۍ جوانی۔ صحیح۔ اتھ منٛز چھِ اِنسانس واریاہ سٹیجِز تہِ یِوان۔ صحیح۔ اتھ منٛز چھُ اکہِ طرفہٕ آسان اکھ جوان یُس مطلب نہ نٮ۪ماز پران، صحیح، نہ تٔمِس ریش، نہ تٔمِس دیٖنُک ذہن۔ وہ مطلب لڑکیوں کے ساتھ مطلب مست ہوتا ہے، ریکارڈ بوزان، مطلب کہ بالکل بے شرمی کی طرف۔ اللہ۔ لیکن اکہِ طرفہٕ یِہوے أمِس جوانس چھُ اِمتحانٕے اِمتحان۔ لیکن ساروی کھۄتہٕ بوٚڈ اِمتحان چھُ مےٚ باسیو جوانس، سۄ گٔے نظروں کی حفاظت۔ اللہ۔ یعنی یُس اِنسان پننِس، یتھ دورس منٛز، یتھ دورس مُتعلق حضوٗرن فرموو صلی اللہ علیہ وسلم، فرموو کہ اکھ وقت واتہِ کہ أکِس جوانس گژھِ تیوٗت روزُن مُشکِل دیٖنس پٮ۪ٹھ، یوٗتاہ منٛز اتھس نار رٹُن گژھِ مُشکِل۔ تٮ۪نٛگُل تھاوُن اندر۔ مگر اگر منٛز اتھس رٹو تٮ۪نٛگُل، صحیح، کوٗتاہ گژھِ دُشوار۔ صحیح۔ یعنی یہِ چھُنہٕ سہل کتھا، تٮ۪نٛگُل ترٛاوُن منٛز اتھس۔ اور حضوٗرن فرموو صلی اللہ علیہ وسلم، تمہِ وقتہٕ فرموو کہ اکھ وقت یِیہِ کہ جوانن گژھِ یوٗت روزُن دُشوار دیٖنس پٮ۪ٹھ، یوٗتاہ منٛز اتھس تٮ۪نٛگُل۔ اور یتھ دورس منٛز جوان سٕنٛدِ خٲطرٕ چھُ بوٚڈ اکھ اِمتحان، سُہ گوٚو یہِ کہ پننہِ نظرٕ بچاونہِ اور پنُن پان، پنٕنۍ جوٲنی پاک تھاوٕنۍ۔ سۄ روزِ پاک تیٚلی، مےٚ باسان، ییٚلہِ مطلب رُت ماحول آسہِ، رٕژ گیدرِنگ آسہِ لُکن ہٕنٛز۔ صحیح، یعنی نظرِ، غالباً اتھ حوالہٕ چھُ اَسہِ کٕمن تام عٲلمن سُنٛد بوٗزمُت کہِ یعنی نظر جب بہک جاتی ہے تو دل بہک جاتا ہے، جب دل بہک جاتا ہے تو پھر شرم گاہ آٹومیٹکلی بہک جاتی ہے۔ تہٕ یعنی یہِ چیٖز چھُ ضروٗری، یعنی یُس اصل چھُ پیغام، سُہ چھُ یوٗتھس خٲطرٕ یِہوے چیٖز، نظرن ہٕنٛز حفاظت۔ نظرن ہٕنٛز حفاظت، اِنسان چھُ بوٚڈ چیٖز، یُتھ تۄہہِ ووٚن بُزرگہٕ سُنٛد تہِ قول۔ صحیح۔ یہِ چھُ بالکل، اِنسان نظر صاف آسہِ، نظر پاک آسہِ۔ وُچھ حض، مطلب کہِ یتھ چھُ ژۄپٲرۍ اِنسان دٔچھُن کھووُر ہیوٚر بۄن، ژۄپٲرۍ چھُ اِنسان بے حیٲیی۔ نافرمٲنی، بے شرم، بے حیٲیی۔ صحیح۔ اگر اِنسان نظرِ کَرِ حِفاظت تہٕ مےٚ باسان سُہ گوٚو کامیاب، اور أمِس چھُ بوٚڑ اِمتحان یِہوے جوانَس یَتھ دورَس منٛز۔ صحیح، جوانَس چھِ نظرٕے چھِ، نظر بہک جاتی ہے تو ساری چیزیں بہک جاتی ہیں۔ اچھا ٹھیک، آج کل لڑکہٕ یا لڑکی یِم کیٛازِ چھِ اِسلامَس بورِنٛگ سمجھان، یعنی یِم عٲلِم یا مدرسے والے جو ہیں، ان کو سمجھتے ہیں کہ یہ پرانے خیالات کے لوگ ہیں، یہِ یُس یہِ لڑکَن لڑکِیَن منٛز چھُ یہِ ذہن کہِ یِم دیٖنی ماحول وٲلۍ آسن، دیٖنی سونٛچ تھاوَن وٲلۍ آسن، یِمن چھِ وَنان ہے یِم چھِ دقیانوس، یِم چھِ پرانے خیالات کے، اس حوالے سے۔ مُشتاق بھائی، بہٕ وَنہٕ تۄہہِ اَکھ کَتھ یہِ کہِ یَنہٕ پٮ۪ٹھ سوشَل میٖڈیا زیادٕ گوٚو نا، مطلب فیس بُک، اِنسٹا، یوٗٹیوٗب وغیرہ، یَنہٕ پٮ۪ٹھ یِم مطلب سیٖریَل وغیرہ زیادٕ وایرَل پرٛموٹ گٔے، صحیح۔ تَمہِ پٮ۪ٹھ لوٚگ یِمو مطلب ماڈٲرٕن نوجوانو یہِ دیٖن کَم سَمجھُن۔ صحیح۔ اَصٕل منٛز چھُنہ اَسہِ ما پیٚیہِ دیٖنہٕ خٲطرٕ محنت کَرٕنۍ کینٛہہ، اَسہِ میلیو دیٖن مطلب مُفتٕے۔ وِراثتن، مول اوس ایٖمان وول اِسلامَس پٮ۪ٹھ۔ بہٕ کَرٕ کَتھ ایٖمانٕچ، اَسہِ میلیو ایٖمان مُفتٕے۔ صحیح۔ اَسہِ ما پیٚیہِ سۄ محنت کَرٕنۍ یۄس محنت أمیٖر کبیٖرَن کٔر، صحیح۔ مطلب تکلیٖف تُلٕنۍ، اَسہِ ما پیٚیہِ سۄ محنت کَرٕنۍ یۄس محنت صحابَے، یِم صحابہ ٲسۍ پنٛنِس یٔڑ تھاوان، شِکمہِ مُبارکَن ٲسۍ تھاوان کَنہِ پَتھر، کَنہِ ٲسۍ تھاوان۔ یِمَن نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پَتھر پیٚیہِ کھیٚنۍ طائف کِس مٲدانَس منٛز دیٖنہٕ خٲطرٕ۔ آے میٖن کہِ اَسہِ میلیو نہٕ دیٖنہٕ خٲطرٕ، اَسہِ پیٚیہِ نہٕ ایٖمان حٲصِل کَرنہٕ خٲطرٕ محنت کَرٕنۍ کِہیٖنۍ۔ وۄنۍ چھُ تُہُنٛد سوال کہِ بورِنٛگ کیٛازِ چھِ سَمجھان؟ وٕچھِو، بورِنٛگ سَمجھان اَتھ چھُ وجہ اَکُے، سُہ گوٚو یہِ کہِ یُس تبٲہی مچٲو سۄ مچٲو سوشَل میٖڈیا۔ صحیح۔ سوشَل میٖڈیا کہِ ذٔریعہٕ چھِ آز تِم مطلب نہ پَنٕنِس پانَس بظٲہِر مُسلمان دَپان، صحیح، لیکِن سۄ گنٛدگی پھٔہلاوان اِسلامَس مُتعلِق، خۄدایَس نِش دوٗر کَران، یعنی ایتھیٖسٹ، ایتھیٖزم پھٔہلاوان۔ صحیح۔ دیٖن کیٛاہ چھُ؟ مطلب دیٖنَس ہے نا مطلب اَکھ یہِ معموٗلی سا مطلب کیٛاہ، تقدیٖر کیٛاہ گوٚو، کیٛاہ گوٚو، کیٛاہ گوٚو، یعنی کہِ اَکھ مذاق سَمجھان، بُزرگَن مذاق مَچاوان، بُزرگَن اَکھ مسخرہ کَران، اولیاء کرامَن مسخرہ کَران۔ یعنی یِہُنٛد چھُ اَکُے مِشن کہِ کُنہِ پٲٹھۍ اِسلام پست کَرُن۔ یہِ چھِنہٕ یِم کَران کینٛہہ، بلکہِ یہِ چھِ اَکھ بٔڑ بارٕ کۄستان لابی کَران پٔتۍ کِنۍ۔ صحیح، نا یہِ چھِ اَصٕل۔ اَتھ پٔتۍ کِنۍ بیک گرٛاوُنٛڈ زبردست چھُ۔ وۄنۍ چھُ تُہُنٛد سوال، بہٕ چھُس اَتھ تُہٕنٛدِس سوالَس جواب دِوان کہِ لُکھ کیٛازِ چھِ، کینٛہہ جوان کیٛازِ چھِ سَمجھان بورِنٛگ اِسلامَس؟ صحیح۔ ییٚلہِ تِمَن ما وٕچھ حض، بہٕ وَنہٕ تۄہہِ اَکھ کَتھ کہِ اِنسان یوٚتامَتھ نہٕ کُنہِ چیٖزَس مَزٕ وٕچھِ نہ کینٛہہ، توٚتامَتھ یی نہٕ تٔمِس تَمیُک ٹیسٹ کِہیٖنۍ۔ وۄنۍ چھُ أکِس جوانَس لَگان مَزٕ میوٗزِکَس منٛز، صحیح۔ بے شرمی منٛز، پارکَن منٛز، لڑکِیَن سۭتۍ وۄتھن بیٚہنَس منٛز۔ صحیح۔ تٔمِس چھِ باسان یِہوے زندگی، أتھۍ منٛز چھُ سکوٗن، تٔتھۍ منٛز چھُ مَزٕ۔ صحیح۔ تٔمۍ ما وٕچھ مَزٕ وٕنہِ تہجُد نٮ۪مازَس؟ اللہ۔ ییٚلہِ سُہ وٕچھِ نا گۄڈٕ تہجُد نٮ۪مازَس تہِ حض چھُ سکوٗن میلان۔ صحیح۔ ییٚلہِ تٔمِس پَتہ لَگہِ کہِ ہو پانٛژھ نٮ۪ماز پَرنہِ حض چھُ، اَتہِ حض چھُ سکوٗن میلان۔ صحیح۔ اَدٕ وَنہِ سُہ نہ دیٖن چھُنہٕ بورِنٛگ کینٛہہ، اَدٕ تَرِ تٔمِس سَمجھ کہِ نہ دیٖنَس منٛز تہِ چھُ خبر کیٛاہ۔ کیٛازِ تٔمِس چھُنہٕ وٕنہِ سکوٗن کَتہِ میلیومُت؟ صحیح۔ ہۄتہِ میوٗزِکَس منٛز، سوشَل میٖڈیا۔ سوشَل میٖڈیاہَس منٛز، لڑکِیَن سۭتۍ، صحیح، کِرکَٹَس منٛز، والی بالَس منٛز، تٔمِس چھُنہٕ وٕنہِ سکوٗن ییٚمہِ لاینہِ ہٕنٛز توٚر نہٕ سَمجھ کِہیٖنۍ۔ یِتھ پٲٹھۍ اگر تٔمِس مُصعب بِن عُمیر رضی اللہ عنہ تِہِنٛز سیٖرت لَگہِ، عُمیر رضی اللہ تعالیٰ، تٔمِس تِہِنٛز سیٖرت پتہ لَگہِ، سُہ ژھٕنہِ ہا سورُے ترٛٲیِتھ۔ مطلب ہسا چھُ تِمن چھُنہٕ پَیی ٹیسٹ کیٛاہ چھُ نٮ۪مازِ ہُنٛد۔ اللہ۔ تِمن چھُنہٕ پَتہٕے کہِ مطلب اگر بہٕ سجدٕ کَرٕ، ہُہ چھُ تِمن وۄنۍ مطلب، مےٚ چھِ اکثر یِوان کینٛہہ مسیجز، واللہ العظیٖم، اِنسٹاگرٛام پٮ۪ٹھ یا بیٚیہِ کُنہِ جایہِ، کہِ خُبیب بھائی بے سکوٗنی چھِ، بے چینی چھِ، مطلب ریٖزن چھُ تِمن، دَپان چھُکھ نٮ۪ماز چھُکھا پَران، ہے خُبیب بھائی مٔنٛزۍ مٔنٛزۍ چھُس نٮ۪ماز۔ مٔنٛزۍ مٔنٛزۍ پَرٕ۔ قرآن چھُکھا پَران؟ ہے، مےٚ چھُنہٕ تَگان پَرنُے۔ سکوٗن ییٚلہِ، اب جب آپ کو قرآن پڑھنا نہیں آتا ہے، آپ کو نماز پڑھنی نہیں آتی ہے، تو سکون کیسے آئے گا؟ واللہ چھُ، ورنہ رب سُنٛد چھُ فرمان، قرآن چھُ، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب۔ بے شک دِلن ہُنٛد چین، دِلن ہُنٛد قرار چھُ رب سٕنٛدِس یادس منٛز، ذِکرس منٛز۔ چون تہٕ میون کِرٛییٹَر چھُ اللہ تعالیٰ۔ صحیح۔ اللہ تعالیٰ بنوو ژٕ تہِ، بہٕ تہِ، ہر کانٛہہ۔ صحیح۔ گوٚو یہِ دِل تہِ بنوو تٔمی۔ صحیح۔ ییٚلہِ کانٛہہ اِنسان، کانٛہہ میکینِک، کانٛہہ اِنجیٖنَر، کانٛہہ تہِ چیٖز بنایہِ، أمِس چھِ پتہ اَتھ اگر کُنہِ دۄہ فالٹ گژھِ، اَمیُک ڈِفیکٹ کیٛاہ چھُ، اَتھ کَتٮ۪ن چھُ فالٹ۔ صحیح۔ أمِس چھِ پتہ کہِ اَتھ کیٛاہ علاج چھُ۔ صحیح۔ یِتھَے کٲٹھۍ چھُ اللہ تعالیٰ ہَن دِل بنومُت۔ اللہ تعالیٰ ہَن دوٚپ پانے، اگر ہا یہِ میانہِ بندہ یہِ دِل ژےٚ بے سکوٗن کُنہِ دۄہ گژھی تہِ، اگر ژےٚ یہِ کُنہِ دۄہ بے چینی لارِ تہِ دِلس، اَتھ ہا چھِ علاج بذکر اللہ۔ اللہ۔ اَتھ ہا چھِ علاج رب یاد کرُن، رب سُنٛد ذِکر۔ رب سٕنٛز ذِکر کرٕنۍ، تہٕ اَدٕ میلی سکوٗن ژےٚ۔ گوٚو، ریٖزن چھُ یِہوٚے کہِ لُکھ چھِ دوٗر، مطلب نوجوان چھِ دوٗران دۄہ کھۄتہٕ دۄہ دیٖنہٕ نِش۔ وجہ چھُ یِہوٚے کہِ تِمو چھُنہٕ وٕنہِ، مطلب، تِمو ٹیسٹ چھُنہٕ کوٚرمُت تِمو۔ بیٛاکھ وجہ چھُ یہِ کہِ تِمو چھُ مطلب اکثر سوشل میٖڈیا سمجھُن سورُے۔ تِمو مطلب تِم چھِ دَپان شاید چھِ یِہوٚے أسۍ مطلب فیس بُکٕے یوٗٹیوٗبٕے یا اَتھ منٛز یِم مطلب سیٖریل چھِ وغیرہ، تِمن چھِنہٕ وۄنۍ فِکر کینٛہہ کہِ مرنہٕ پتہٕ کیٛاہ بَنہِ اَسہِ۔ یعنی اکھ گٔے ریٖل زندگی، بیٛاکھ گٔے رِیَلٹی زندگی۔ تِم چھِ ریٖل زندگی أتھۍ خیٲلی زندگی منٛز۔ تِمو کٔرۍ فالو، اکثر کٔرۍ تِمو فالو کٕم، مطلب یِمے سیٖریل وایزٕ، مطلب سیٖریل، ہالی وُڈ سٹار، بالی وُڈ سٹار یا کرکٹر، تِمو وٕچھ تٔتھۍ منٛز مزٕ، باقٕے وٕچھ تِمو وٕنہِ مطلب اصل سکوٗن کتھ چھُ ونان، تہِ چھُ تِمن پتہ کہِ تِمن اصل سکوٗن پتہ لگہِ نا۔ صحیح۔ واللہ مشتاق بھائی، اس وقت وہ کہیں گے کہ ہم کس غفلت میں تھے پہلے۔ صحیح۔ اور ایک جملہ اس میں میں ایڈ کر دوں آپ کے اس سوال کے ساتھ، یعنی علماء کہتے ہیں کہ سب چیزیں پرانی، یعنی سب چیزیں نئی لے لو۔ یعنی آپ کھانا کھا رہے ہیں آج تک، جس طرح ہم جنک فوڈ یا فاسٹ فوڈ دیکھتے ہیں، یہ بھی کھاؤ، مرغے پکوان سب کھاؤ، نئی چیزیں یعنی ساری یعنی لے لو، لیکن ایک چیز جو پرانی لینی ہے وہ دین ہے۔ بالکل، بے شک۔ دین وہی لینا ہے جو دین نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا۔ دین، اسی دین پہ چلنا ہے جو صحابہ کرام علیہم الرضوان نے دیا ہے، اسی پہ چلنا ہے۔ جو رب کا دین ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت ہے، اسی پہ چلنا ہے۔ یعنی ساری چیزیں نئی لے لو، لیکن ایک چیز جو پرانی لینی ہے وہ دین ہے۔ دین بس، دین چھُ پرٛون، دین چھُ نوٚو کِہیٖنۍ نیُن۔ دین وہی ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا۔ بے شک، تو بس، بے شک۔ اور ایک میں سوال اس میں آپ کے ساتھ کرنا چاہوں گا۔ آج ہر بندہ فون اور انٹرنیٹ میں گھرا ہوا ہے۔ سوشل میڈیا آپ کے نزدیک فتنہ ہے یا دعوت کا ذریعہ ہے؟ یعنی دین پھیلانے کا ذریعہ ہے سوشل میڈیا؟ فتنہ ہے یا یعنی دعوت، دین پھیلانے کا ذریعہ ہے سوشل میڈیا؟ ہر کسی چیز مشتاق بھائی میرٹس بھی ڈیمیرٹس بھی ہوتے ہیں۔ صحیح۔ فائدہ بھی، نقصان بھی۔ نقصان بھی۔ آپ چاہے کوئی بھی چیز ہو، ہر کیا کھانے کا چیز ہو، پینے کا چیز ہو، ہر کُنہِ چیٖزس منٛز چھِ آسان فٲیدٕ تہٕ نۄقصان۔ نۄقصان تہِ۔ یہِ چھِ مطلب اللہ تعالیٰ ہن بنوو انسان، أمِس تھوٚوُن نہٕ قید کٔرِتھ کینٛہہ، ژےٚ چھے خٲلی نیکی یوتن کرٕنۍ، أمِس تھوٚوُن وتھ یلہٕ۔ صحیح۔ اگر وۄنۍ انسان رب سُنٛد نٮ۪ماز چھُنہٕ پران کینٛہہ، تٔمِس چھُنہٕ کال کالے گژھان روے سیاہ۔ کِہیٖنۍ، تٔمِس چھُنہٕ عذاب کال کالے عذاب کران نٲزِل۔ کِہیٖنۍ۔ کیونکہ أسۍ چھِ اللہ تعالیٰ ہن اکھ آزاد مۄہلت۔ تھٲومٕتۍ۔ اکھ مطلب آزاد تھٲومٕتۍ۔ ہاں، آپ اسہِ تھٲوِن انبیاء سوٗزِن، اولیاء سوٗزِن، علماء چھِ، یِم اسہِ وتھ ہاوان، گایڈنس، کِمو گایڈنس کران چھِ۔ حدیث چھُ، قرآن چھُ، یِمو اسہِ ووٚن کہِ یہِ وتھ چھو جہنمس نِنہٕ واجِنۍ، یا وتھ جنتس، یا وتھ جہنمس۔ صحیح۔ جنتس گژھنہٕ خٲطرٕ چھِ یِم عملہٕ کرنہِ، رُت پوٚز، مطلب صدیقی، جہنمس گژھنہٕ خٲطرٕ چھِ مطلب اپُز، دغا بٲزی، صحیح۔ فریب وغیرہ۔ حرام کامہِ، ناجٲیز کامہِ۔ گوٚو، وۄنۍ چھُس نہٕ بہٕ قٲد کینٛہہ، مےٚ چھُ چوٗز اکھ، مےٚ چھُ مطلب اکھ آپشن۔ صحیح۔ یہِ اکھ آپشن تہِ چوٗز کٔرِتھ، مےٚ چھُ ڈِپینڈ۔ سوشل میٖڈیا چھُ فٲیدٕ تہِ، نۄقصان تہِ۔ نۄقصان تہِ۔ لیکن اگر آز کِس دورس منٛز کتھ کرو، آز کِس دورس منٛز چھُ، بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ اتھ کمپرمایز کٔرِتھ کینٛہہ، مطلب کیٛاہ چھُ کینٛہہ۔ صحیح۔ البتہ مےٚ باسان زیادٕ چھُ نۄقصانٕے امہِ سۭتۍ، آز چھُ مطلب زیادٕ امیُک ڈِمیرٹسٕے، امیُک چھُ مطلب نۄقصانٕے، کیٛازِ یعنی اگر أسۍ فٲیدٕ وٕچھو، قرآن پران کۭتیاہ چھِ؟ قرآن پران کۭتیاہ چھِ؟ حدیث بوزان کۭتیاہ چھِ؟ اکیڈمی کۭژاہ کھولکھ یا کۭتیاہ بنے یِم منٛز آز تام عٲلم سوشل میٖڈیا پٮ۪ٹھ، یا کٔمِس نیران چھِ، بہٕ وَنہٕ نہٕ کینٛہہ، البتہ اکثر چھِ گُمرٲہی گژھان۔ صحیح، اکثر چھِ زیادٕ، یعنی یہِ سوشل میٖڈیا، یہِ چھُ فتنٕے زیادٕ تر۔ اگر پروبیبلٹی نِمو أسۍ، 70% چھُ یہِ، 80% چھُ یہِ فتنَے فتنہٕ۔ دیٖنٕچ کٲم تہِ چھِ واریاہ کران، مگر تِم چھِ کران أتھۍ مُقابلہٕ، مگر گژھِ، کران چھِ کوٗشِش، انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ کٔرِن ہر کٲنٛسہِ کامیاب، یُس مطلب ییٚمِس خلوٗصِ نیت آسہِ، یُس رٕژ دِل آسہِ خدمت کران دیٖنس، صحیح۔ تٔمِس کٔرِن اللہ تعالیٰ کامیاب۔ آمیٖن۔ لیکن مُقابلہٕ چھِ کران، جیسے تُہۍ چھِو پانہٕ مشتاق بھائی یا بہٕ چھُس کران یا باقٕے کنٹینٹ کریٹر چھِ، اسلامک کنٹینٹ کریٹر، امہِ موٗجوٗب کہِ اتھ کرٕ ہا مُقابلہٕ کتھ، یۄس بے شرمی، یۄس مطلب از جوان چھِ پھٲلاوان، مطلب سوشل میٖڈیا تھروٗ، یوٗٹیوب، انسٹا تھروٗ، اتھ مُقابلہٕ خٲطرٕ۔ صحیح، أتھۍ کرٕ بہٕ اکھ سوال کرٕ بہٕ یہِ ایڈ کہِ اسلامک کنٹینٹ تہٕ ولگر کنٹینٹ، یعنی بے حیٲیی، بے شرمی، ناچ گانا وغیرہ جو ہے، اتھ درمیان یُس یہِ کمپٹیشن چھُ، تۄہہِ کیٛاہ چھُ باسان، کیٛاہ چھُ حٲوی؟ اتہِ چھا ولگیرٹی زیادٕ پھٔہلان کِنہٕ یہِ دیٖنی کنٹینٹ چھُ زیادٕ پھٔہلان؟ کیٛاہ چھُ زیادٕ وایرل گژھان؟ یہِ کوٚر مےٚ، یہِ ووٚن مےٚ تۄہہِ امہِ برونٛٹھ تہِ یِہوٚے کتھ کہِ یتھ دورس منٛز چھِ زیادٕ پھٔہلان ولگیرٹی، مطلب بے شرمی چھِ پھٔہلان۔ صحیح۔ تُہۍ وٕچھتو ہٲیتو ہُنٛد ییٚتہِ چھِ، بہٕ کیٛاہ وَنہٕ تۄہہِ، بہٕ ہٮ۪مہٕ نہٕ ناو ہٮ۪مہٕ بہٕ کینٛہہ، مطلب کنٹینٹ کریٹرن ہُنٛد، یِمن مِلیَن فالوور چھِ، لیکن تٕہٕنٛز کٲم کیٛاہ چھِ؟ پَنٕنۍ بیٚنہِ ہاوٕنۍ، پَنٕنۍ خانٛدارِنۍ ہاوٕنۍ، یعنی فیملی ولاگرس۔ فیملی ولاگرس، یا کانٛہہ چھِ کانٛہہ مطلب تیُتھ فضوٗل کنٹینٹ، صحیح۔ ولاگِنٛگ کران یا مطلب اَسناوان گِنٛدناوان لُکن، اکثر کہِ یَتھ منٛز رۄب سٕنٛز نافرمٲنی چھِ۔ صحیح۔ تُہۍ وٕچھِو تِمنٕے آسن مِلیَن فالوورس، اگر نہٕ تُہۍ، مطلب تۄہہِ چھِ پَتہ تہِ، تُہۍ چھِو مےٚ زانان، تُہۍ چھِو وٕچھان۔ یہِ چھِ تہِ وٕچھان أسۍ۔ تِمن چھِ مِلیَن فالوورس۔ صحیح۔ گوٚو تِمن چھِ زیادٕ سپورٹ لُکھ کران، لُکھ چھِ تٔتھۍ پسند تہِ کران۔ تُہۍ وٕچھِو یا مطلب سُہ چاہے کمہِ مکتبہٕ فکرُک چھُ، یِم اسلامک کنٹینٹ آسہِ کھالان۔ چاہے کُس مکتب چھُ، چاہے جماعت اسلامی، دیوبندی، بریلوی، کانٛہہ تہِ مکتب ٲسۍ تن۔ صحیح۔ تُہۍ وٕچھِو نہٕ تَتہِ کٲنٛسہِ مِلیَن فالوورس، آسہِ کانٛہہ، مطلب یُس اِنٹرنیشنَل آسہِ سکالر کانٛہہ۔ صحیح۔ مطلب کٔشیٖرِ ہٕنٛز کَتھ کَران چھُس بہٕ، ییٚتہِ آسہِ نہٕ کٲنٛسہِ اِسلامِک کَنٹینٹ کریٹرس 1 مِلیَن گوٚمُت۔ نہ، کٔشیٖرِ ہِنٛدِ وٕچھ تُہۍ ریکارڈ پھُٹروو سُہ ریٖسَنٹلی، یُس سُہ اَکھ سُہ فٔنی ویٖڈیوز تِم اوس کھالان، سُہ چیلنج دِوان۔ تٔمِس ییٚلہِ اکاؤنٹ ڈِلیٖٹ کوٚرُکھ on base of vulgar content اوس سُہ کھالان، سُہ ہسا اوس کھالان یِمے چیلنج وغیرہ شغیرہ، پاگلٲزی اوس کھالان۔ تٔمِس ییٚلہِ ڈِلیٖٹ اکاؤنٹ گوٚو، غالباً وِدِن أکِس رٲژ منٛز یا دۄن دۄہن منٛز گوٚو تٔمِس، تٔمِس ٲسۍ 100 کے کِنہٕ 200 کے ٲسۍ تٔمِس فالوور۔ یعنی امہِ سۭتۍ چھُ یہِ تہِ باسان کہِ ییٚتہِ چھِ سٲری زیادٕ ولگیرٹی پرموٹ کران۔ یہِ چھُ اکھ پہچان دِوان کہِ سٲنۍ کٔشیٖر کُکُن چھِ لَمان، سانہِ کٔشیٖرِ منٛز کیٛاہ چھِ دۄہ کھۄتہٕ دۄہ پھٔہلان۔ صحیح۔ وٕچھ حظ، ییٚمِس 1 مِلیَن فالوور آسن، گوٚو تِم 1 مِلیَن فالوور چھِنہٕ تِمے، مطلب یِم پسنٛد آسن کران یہِ بے شرم۔ صحیح، ولگیرٹی یِم پسنٛد آسن کران۔ تہٕ اَمیُک مطلب دۄہ کھۄتہٕ دۄہ چھُ پھٔہلان بے شرمی، یِمنٕے چھُ سپورٹ تہِ کران۔ صحیح۔ لیکن أسۍ کوٗشِش چھِ کران، باقٕے ہدایت دِنۍ چھِ اللہ تعالیٰ ہَس تامَتھ۔ چاہے اکھ فالوور، چاہے أکِس تامَتھ کانٛہہ کَتھ واتہِ، اِنسانَس گٔژھ کوٗشِش آسٕنۍ۔ اچھا، وۄنۍ تُہۍ چھِو کوٗشِش کران، یعنی اتھ یُس یہِ سمندر چھُ بے حیٲیی ہُنٛد، یہِ سمندر یُس یہِ بے حیٲیی ہُنٛد یہِ بازار چھُ گرم، اتھ منٛز چھُو تُہۍ اکہِ قطرٕچ یِہے کٲم کران، یعنی اکھ قطرٕ بٔنِتھ چھُو تُہۍ اسلامک کنٹینٹ کھالان، سُنت پھٔہلاونٕچ کوٗشِش کران، تہٕ سوشل میڈیاہس پٮ۪ٹھ یُس دیٖنی یعنی کتھ کرِ، یعنی حدیث بیان کرِ، قرآن بیان کرِ، أمِس چھُ واریاہ ٹرول تہِ فیس پٮ۪وان کرٕنۍ، أمِس چھُ کرٹیسزم تہِ پٮ۪وان فیس کرٕنۍ۔ تہٕ تُہۍ کِتھ کٲٹھۍ چھِو یہِ ہینڈل کران؟ یعنی تُہنٛدٮ۪ن ویٖڈیوَن پٮ۪ٹھ تہِ آسہِ یِوان کہِ کرٹیسزم، واریاہ کومنٹس آسن تِم یِوان، یِم کرٹیسزم آسہِ، ٹرول آسن کران۔ غالباً یہِ سوال کوٚر مےٚ ایڈ امہِ موٗجوٗب، ریسنٹلی اوسُس بہٕ تُہُنٛد اکھ ویٖڈیو وٕچھان کہِ تۄہہِ چھُ اکھ دِوان سُہ، بظٲہِر اوس سُہ باسان تھوڑا دُنیا دارٕے کنٹینٹ کریٹر، سُہ اوسوٕ تۄہہِ کران، ہے، یہِ ہسا گوٚو بیٛاکھ نفرا، یہِ چھُ وۄنۍ دیٖن تہٕ قرآن، یہِ چھُ دپان، ہے، یِم ہیٚکن نہٕ کُنُے ٲسِتھ کِہینۍ۔ غالباً تۄہہِ اگر سُہ ذہنس منٛز آسہِ، تٔمۍ کریو تۄہہِ اتھ پٮ۪ٹھ ریسپانڈ۔ تہٕ یہِ ٹرول کِتھ کٲٹھۍ چھِو تُہۍ فیس کران؟ یِم کرٹیسزم کِتھ کٲٹھۍ چھِو تُہۍ فیس کران؟ وٕچھ حظ مشتاق بھائی، بہٕ وَنہٕ تۄہہِ یہِ کہِ ٹرول، نفرت، یہِ چھُ ہر کٲنٛسہِ آسان۔ صحیح۔ تیٖتِس کالس گژھِ نہٕ اِنسان کانٛہہ تہِ کم، ییٖتِس کالَس نہٕ دُشمن آسن کینٛہہ، مطلب ہیٹر آسن کینٛہہ۔ صحیح۔ وۄنۍ اِنسان ہیٹ کرِ کانٛہہ یا محبت کرِ کانٛہہ، اگر مےٚ اِنسانَس خلوٗص، مےٚ چھُ پتہ بہٕ چھُس پنٕنۍ کِنۍ رٕژ کٲم کران، صحیح۔ مےٚ کرِ نہٕ کٲنٛسہِ ہُنٛد ہیٹ بالکل تہِ کانٛہہ اثر کران کینٛہہ۔ ہاں، اگر باسہِ مےٚ نہ بہٕ چھُس غلط کُنہِ جایہِ، بہٕ چھُس نہٕ فرشتہٕ کینٛہہ، بہٕ چھُس اِنسان۔ صحیح۔ یا مےٚ ہیٚکہِ کانٛہہ کُنہِ ویٖڈیوَس منٛز کانٛہہ مِسٹیک تہِ گٔژھِتھ۔ غلطی ہیٚکہِ گٔژھِتھ۔ بہٕ چھُس وٕنکیٚن تہِ کران اناؤنس تُہنٛدِ ییٚمہِ پوڈکاسٹ، مطلب تُہنٛدِ ییٚمہِ ذٔریعہٕ، پوڈکاسٹ ذٔریعہٕ، تُہنٛدِ ییٚمہِ ذٔریعہٕ چھُ پوڈکاسٹ بنوومُت، وٕنکیٚنس تۄہہِ بُلووُس بہٕ، بہٕ چھُس ییٚمہِ ذٔریعہٕ تۄہہِ تہِ ذٔریعہٕ مطلب اکھ میسیج دِوان کہِ ہو سکتا ہے بہٕ چھُس نہٕ فرشتہٕ کینٛہہ، بہٕ چھُس انسان۔ غلطی ہیٚکہِ کُنہِ دۄہ گٔژھِتھ۔ مِسٹیک کُنہِ ویٖڈیوَس منٛز آسہِ ووٚنمُت، لیکن مےٚ چھُ آسان اَکُے مقصد کہِ بہٕ کرٕ ہا کوٗشِش رٕژ میسیج دِنٕچ۔ صحیح۔ سُہ اوس مطلب اکھ ویٖڈیو اوس تٔمی کھوٚرمُت۔ تٔمۍ اوس کوٚرمُت کٲم، مطلب وۄنۍ چھُ روٗد پیٚیہِ یا مطلب پریڈکشنس حوالہٕ۔ وغیرہ، نہ روٗد پیٚیہِ وۄنۍ یا آبہٕ ترٛٹھ پیٚیہِ یا مطلب بُنِل گژھن۔ سُہ اوس دَپان، پَتہٕ اوس تَتھ منٛز واریاہ علماو مطلب ووٚنمُت نا، مطلب کہِ ہے یہِ چھِ مطلب خۄداے سٕنٛدِ طرفے آسان، یہِ چھِ سٲنۍ گۄناہ آسان۔ صحیح۔ پَتہٕ یہِ اوس تَتھ تٔمۍ نفرَن تَتھ کوٚرمُت کٲم، تٔمۍ اوس تَتھ صحیح دوٚپمُت، ہے یِم چھِ خٲلی تھاوان، ساینس تہِ ہسا چھُ کانٛہہ چیٖز۔ ساینس تہِ چھُ کانٛہہ چیٖز۔ پَتہٕ کوٚر تٔمۍ سٕے مےٚ رِپلاے ایز اےٚ رِکویسٹ، مےٚ کوٚر تٔمِس ہیٹ کانٛہہ کینٛہہ، مےٚ سمجھو، مےٚ دوٚپُس مطلب میانہِ ایز اےٚ برٛدَر کٔرِتھ گۄڈٕنِکِس ویٖڈیوَس منٛز، دوٚپُس، برٛدَر، مطلب مےٚ کوٚر تٔمِس حدیث مبارکہ اکھ زٕ، مےٚ ہٲیِس مطلب حدیث منٛز چھُ لیکھِتھ کِتھ کٔنۍ کہِ یِم چھِ اِنسان سٕنٛدۍ گۄناہ آسان، یِم چھِ تُہٕنٛدۍ اعمال، یہِ چھُ قرآنَس منٛز تہِ۔ یا نبی سٕنٛدۍ فرمان چھُ صلی اللہ علیہ وسلم، یَتھ قومَس منٛز زِنا زیادٕ، تَتھ قومَس چھُ عذاب یِوان، تَتھ قومَس چھُ مطلب بُنیُل یِوان، صحیح، ترٛٹہٕ یِوان یا بیٚیہِ کینٛہہ یِوان۔ یعنی مےٚ کٔر تٔمِس قرآن حدیث ثٲبِت کہِ ہر کانٛہہ گۄناہ چھُ آسان یُس خۄداے سُنٛد عذابَس دعوت چھُ دِوان۔ صحیح، اصل چھِ پَتہٕ سٲنۍ نافرمٲنی۔ تٔمۍ کوٚر رِپلاے وغیرہ، یہِ ہے دیٖن ساینس، پَتہٕ کوٚر تٔمِس مےٚ ایٚکٕسپٕلین پَتہٕ کہِ ریٖزَن کیٛاہ چھُ۔ صحیح۔ پَتہٕ مےٚ دوٚپ نہ، اگر بہٕ اَتھ مٔزیٖد أتھۍ منٛز وَسہٕ، صحیح، یۄس مےٚ مطلب مین کٲم چھِ، مطلب کہِ رٕژ کَتھ وَننہِ، کٲنٛسہِ تام رٕژ میسیج واتناوٕنۍ، سُہ رُکہِ أتھۍ تھَسٕے۔ مےٚ ترٛوو سُہ پَنٕنِس حالَس، مےٚ کوٚر تٔتھۍ تھَسٕے بنٛد سُہ، مطلب ہیٹ چھُ کَران، بہٕ وَنہٕ نہٕ کانٛہہ، سُہ نہٕ کینٛہہ، باقٕے کانٛہہ تہِ ٲسۍ تَن۔ صحیح۔ چاہے کانٛہہ تہِ فیٖلڈ ٲسِن، ہیٹٲرٕس بغٲر چھُنہٕ اِنسان کامیاب گژھان کینٛہہ۔ کِہیٖنۍ۔ اور دانٲیی ہٕنٛز کٲم چھِ یہِ، تِم اِگنور کَرٕنۍ۔ صحیح۔ یُس أمِس اِنسانَس یہِ دٮ۪ماغَس منٛز آو کہِ بہٕ ژھٕنَکھ یِم ہیٹَر اِگنور کٔرِتھ، یِم یہِ ہیوٚچھ یہِ، صحیح، سُہ گوٚو کامیاب۔ ہیٹر گژھِ نا، مطلب تیٚلہِ تَتھ دورَس منٛز، ییٚتہِ چھُ اَکھ سُہ، کیٛاہ چھُ أمِس ناو، کِرٛییٹَر، مےٚ کھار تٔمۍ سُنٛد راتھ کھاڑے تٔمۍ سُنٛد ویٖڈیو مےٚ، سُہ مطلب ریش تہِ، کَلَس ٹوٗپۍ تہِ، صحیح۔ سُہ چھُ سۄ گنٛدگی کھالان یوٗٹیوٗبَس، فیس بُکَس۔ مطلب، مےٚ چھُنہٕ تٔمِس کانٛہہ اعتراض کینٛہہ، مگر تٔمۍ اوس ریش تھوٚومُت، تٔمۍ اوس کَلَس ٹوٗپۍ تھٲومٕژ۔ تٔمِس ییٚلہِ مےٚ کوٚمٮ۪نٛٹ چَک کٔرۍ، تَتہِ دَپان سٲری، ہے، یِم چھِ مولوی یِتھی آسان۔ دَپان خٲلی زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ شِیر، زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ شِیر، زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ شِیر۔ میں نے بھی دیکھا۔ تٔمِس کھٲلۍ مےٚ زٕ ویٖڈیو۔ صحیح۔ مےٚ دوٚپُس، ژےٚ چھُے یہِ پَنُن فیٖلڈ، ژٕ کھار، کیٛازِ کٔشیٖرِ منٛز زیادٕ چَلان، مطلب یِہوٚے بیٚیہِ چھِ وَلگیرِٹی، ہاں۔ مطلب فضوٗل کَتھٕے چَلان۔ صحیح۔ ژٕ کھار، ژےٚ چھی نہٕ بہٕ اعتراض، مگر یۄس ژےٚ ماشاء اللہ ریش چھُ تھوٚمُت، اِسلٲمی حلیہ۔ ژےٚ چھی لُکھ دَپان یہِ چھُ مولوی۔ صحیح۔ لہذا اَمہِ سۭتۍ گژھان مطلب خراب، مطلب اَکھ غلط شکل نیران۔ صحیح۔ تٔمِس چھِ لُکھ آسان کَران کمٮ۪نٹن منٛز صرف لیٚکہٕ تہٕ وۄہوَڑ۔ اَمہِ مطلب ما گوٚو وۄنۍ چھُ ہیٹر اِگنورٕے کران اَتٮ۪نَس، نہ، اَتٮ۪ن چھُ ہیوٚن بہٕ مطلب صحیح غلط، مطلب تِم ہیٹ اگر اِنسان پَتہ چھِ نہ بہٕ چھُس رٕژ کٲم کران۔ صحیح۔ پَتہٕ ہیٹ خبر کُس تہِ کٔرۍتن، I don't care. صحیح، یعنی یہِ چیٖز چھُ، غالباً پیٚو مےٚ حافظ ملت علیہ الرحمہ تِہُنٛد یہِ یعنی کوٹ یاد کہ زمین پر کام، زمین کے اندر آرام۔ یعنی یِہوٚے گژھِ سون یہِ تہِ آسُن، بِلکُل، یعنی یہِ چھُ اَسہِ پیٖرو مُرشِد تہِ وَنان کہِ تِم چھِ دَپان یعنی بس کٲم کَرٕنۍ، یعنی مخالفت کا جواب کام ہے۔ ہر مخالفت کا جواب کام ہے۔ بِلکُل۔ یعنی أسۍ کَرو تیٖتیٛاہ یعنی یہِ عام، نیٖکی عام، یہِ کَنٹٮ۪نٹ، اِسلامی کَنٹٮ۪نٹ عام، وَلگیرِٹی وٲلۍ تِم یِم حسد چھِ آسان کَران، ہیٹٲرٕس چھِ آسان، یِم گژھن نہٕ سانٮ۪ن ویٖڈیوَن تھَکٕنۍ کہِ أسۍ کۭتیٛاہ کومٮ۪نٹ کَرو۔ بالکل بالکل۔ صحیح۔ آپ نے صحیح بولا کہ ہر مخالفت کا جواب کام ہے۔ تھوڑا پریکٹیکل ایڈوائس لیتے ہیں کہ آج کی یوتھ کے لیے رول ماڈلز کہاں سے چوز کرنے چاہیے؟ دیکھیے۔ سوشل میڈیا سے کرنے چاہیے، یوٹیوب سے کرنے چاہیے یا کہاں سے؟ یِہوٚے چھِنہ پرابلم، گٔے نہ یِہوٚے مطلب کہِ یَتھ دورَس منٛز چھِ کَران سٲری رول ماڈل چوٗز کَتہِ؟ سوشل میڈیا پٮ۪ٹھٕے۔ صحیح۔ مطلب کہِ تُہۍ وٕچھِو اَڑٮ۪ن چھِ رول ماڈل تِم، اَڑٮ۪ن چھِ تِم مطلب پَنٕنۍ ہالی وُڈ، بالی وُڈ۔ بالی وُڈ، ہالی وُڈ یا تِم بَنٲومٕتۍ یِمَن نہٕ مطلب یِم خۄدایَس مُنکِر، مُنکِرِ خۄدا چھِ۔ اللہ اکبر۔ یِم مطلب نبی سٕنٛدِ ختمِ نبوتَس اِنکار چھِ کَران، یِم آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم ختمِ نبوتَس اِنکار چھِ، تِمَن بَناوان رول ماڈل۔ یا یِم صحابہ کرامَن مُتعلِق بُرٕ بَل دَپان، تِمَن رول ماڈل بَناوان۔ یا مطلب تُہۍ، یہِ گوٚو اِسلامِک، تُہۍ وٕچھِو جوانن ہٕنٛز اکثر وٕچھِو تُہۍ مطلب کثرت نہ یِم تِمَن چھِ مطلب پَنٕنۍ رول ماڈل بَناوان بالی وُڈ ایٚکٹر، ایٚکٹرٛس، کرکٹ وغیرہ، صحیح، مطلب کرکٹر، یِم نہٕ تِمَن زانن تہِ بالکل تہِ کِہیٖنۍ۔ کِہیٖنۍ۔ مےٚ ؤنۍ تو خۄدا را اَکھ کَتھ، اگر یوٚتامَتھ میٛٲنۍ آواز واتان آسہِ، کانٛہہ جوان وٕچھان آسہِ، مےٚ ؤنۍ تو خۄدا را اَکھ کَتھ، أزِکۍ جوان یِمو پَنٕنۍ رول ماڈل تِم چھِ بَنٲومٕتۍ یِم نہٕ نبیَس پٮ۪ٹھ ایٖمانٕے چھِ اَنان۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ مےٚ ؤنۍ تو خۄدا را اکھ کَتھ، حضوٗرن ہُنٛد فرمان چھُ صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، یُس یَس سۭتۍ محبت کَرِ، قیامتس تٔمۍ سٕے سۭتۍ۔ اللہ اکبر۔ اَکہِ اَتھٕ آسہِ مےٚ محبت نبی سٕنٛدِ دُشمنس سۭتۍ، صحیح، یُس نہٕ نبیَس ایٖمانٕے اَنان، یُس نبی سٕنٛدٮ۪ن لختِ جگرن بُرٕ بل دپان، یُس صحابن بُرٕ بل دپان۔ اَکہِ اَتھٕ آسہِ مےٚ ایٖمان اوٚنمُت نبیَس، لیکن بیٚیہِ آسان تٔمِس سۭتۍ دوست، سُہ آسہِ مےٚ رول ماڈل، تٔمۍ سٕنٛدِ فوٹو موبایلس منٛز، تٔمۍ سٕنٛدِ مطلب ویٖڈیو موبایلس منٛز، سُہ آسہِ مےٚ پنُن ہیٖرو مونمُت، یہِ کُس ایٖمان گوٚو؟ اللہ اکبر۔ سجدہ خالق کو اور ابلیس سے یارانہ۔ یارانہ۔ حشر میں پتا کس سے کیا صلہ مانگے۔ صحیح، یعنی رول ماڈلس چھِ رول ماڈل چوٗز کَرٕنۍ اِنسانَس کہِ وٕچھُن سوشل میڈیا پٮ۪ٹھ نہٕ کینٛہہ۔ ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ رول ماڈل کُس چھُ یُس یوٗتھَس خٲطرٕ؟ بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ ییٚتہِ سُہ مٮ۪نشَن کٔرِتھ کینٛہہ، مطلب کہِ واریاہ عٲلِم چھِ، اگر بہٕ أکۍ سُنٛد ناو ہٮ۪مہٕ، مطلب کہِ لہذا تھاوٕ بہٕ یہِ، مطلب تھٲوِو تُہۍ پرٛیویٹٕے یہِ۔ صحیح۔ مطلب کہِ رول ماڈل اگر بہٕ وٕچھن نا، مطلب کہِ از رول ماڈل کُس چھُ، بہٕ وَنہٕ کہِ عٲلمَسٕے پَزِ، بہٕ نِمہٕ کٲنٛسہِ مطلب فلٲنۍ فلٲنۍ کٔرِن ایٚکسیٚپٹ، بہٕ وَنہٕ کہِ عٲلِم دیٖندار بَنٲوِن پَنُن رول ماڈل، یُس تُہُنٛد دُنیا تہِ بہتر کَرِ اور یُس تُہُنٛد آخرت تہِ بہتر کَرِ، صحیح، سُہ بَنٲوِن پَنُن رول ماڈل۔ یعنی یُس تۄہہِ کۄنیٚکشَن کَرِ مضبوٗط پروردگارَس سۭتۍ، صحیح، یُس تُہُنٛد رِشتہٕ، یُس تُہُنٛد رٲبطہٕ کَرِ مضبوٗط پروردگارَس سۭتۍ، یُس تۄہہِ جہنم کہِ بَٹھِ منٛز نٮ۪بَر کَڑِ، یُس تۄہہِ گُمرٲہی منٛز نٮ۪بَر کَڑِ، رۄبَس سۭتۍ لَو لگاونایہِ، أکِس رۄبَس سۭتۍ کۄنیٚکشَن مضبوٗط کَرِ، تِم بَنٲیِکھ پَنٕنۍ رول ماڈل۔ صحیح۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ تُہُنٛد دُنیا تہِ گژھِ بہتر، تُہُنٛد آخرت تہِ بہتر۔ صحیح، یعنی رول ماڈل چھِنہٕ سوشل میٖڈیا، یوٗٹیوٗب پٮ۪ٹھ بَناوٕنۍ کینٛہہ۔ نہ۔ رول ماڈل، سب سے بڑا رول ماڈل تو ہمارے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ مطلب، تو اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ، اولیاء، یعنی أزکِس دورس منٛز چھِ یِم علماء۔ میں اس دور کی بات کرتا ہوں، اس دور کی، صحیح، مطلب سُہ چھُ ہر کٲنٛسہِ پتا کہِ ہاں سا اَسہِ چھِ رول ماڈل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ میں آپ کو اس وقت جو مطلب یِم وٕنکٮ۪ن زِندٕ چھِ، صحیح، وٕنکٮ۪ن مطلب علماء چھِ، کیٛازِ تُہۍ وٕچھِو اکثر چھِ مطلب تِمن فالو کران نا، یِم مطلب بہٕ چھُس کران رول ماڈل کَتھ دُنیاہس یَتھ رایٹ ناو، صحیح۔ وٕنکٮ۪س۔ باقٕے چھِ ہر کٲنٛسہِ رول ماڈل ٹوٹھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کرام رضی اللہ، تَمہِ پتہٕ اولیاء کرام، تَمہِ پتہٕ علماء کرام۔ صحیح، ماشاء اللہ۔ ونُن مطلب چھُ یِہوٚے۔